Buenas tåtdes, taotao Guåhan, gaige yu' gi República Dominicana. Ya solo para bai fa'nu'i hamyo nu i chupa República Dominicana, i chupa Dominikånu, i Nacional. Ilek-ña Nacional, sabor único. Uniko na sabot. Hekkua' håfa na kulan ti a'annok i letra siha. Lao este i chupa Dominikånu. Ta li'e' kao maolek este na klåsen chupa. Este i chupa Dominikånu. Nacional. Hekkua' håfa na kalan blurry este. Lao, digo, ilek-hu i kamera. Lao ta prueba. Ai, ti fotte. Ti gos fotte lao maolek. Ya kalan vanilla sabot. Ya atan si Gregorio na ha fåfahan i semiyas. I semiyas. Ai, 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 ai.